नेपाली मछली तेरा नाम गुदा रखा है मैंने। नहीं, तो मैं उस नेपाल की दिव्या से कह रहा हूँ कि दिव्या जी, इस तरह ना कमर के लचके लगाया करो, लोग यहाँ नजरें बिछाए बैठे हैं। अच्छा। दिव्या, इस तरह ना कमर के लचके लगा, यहाँ लोग नजरें बिछाए बैठे हैं। अरे, ये समुद्र है बानसूर का, ये समुद्र है अलवर और जयपुर डिस्ट्रिक्ट का। यहाँ पर बड़े-बड़े मगरमच्छ काई में मुंह छुपाए बैठे हैं। अब आपसे पूछूं छूं, आप कड़े सूं आया छो? मैं? म्हारी बात सुणो, थे बताओ, थे कहाँ सूं आया छो? मैं तो भूलोक से आया हूँ। भूलोक सूं? ये जितना आया, सब भूलोक सूं आया छै, थे कड़े सूं आया छो? म्हाका घरां सूं आया छूं। अरे, आविष्कार कड़े हुयो थाको? आविष्कार घरां ही हुयो छो म्हाको, म्हाकी डोकरी कहती भाई, सामला कमरा में हुयो छो आविष्कार। हैं? बीं जमाना में हॉस्पिटल कोनी छा, घरां ही आविष्कार हुयो छो म्हाको तो। थे पैदा कड़े हुया? घरकां को कहबो छै, चारपाई पे ही हुयो छो। अच्छा, समझ में कोन आ री? ना समझ में कोन आ री, कहबा को मतलब कांई है? थाको स्थान बताओ। स्थान सामने वाला कमरा का चारपाई का कूणा पे। पल्ले कोन पड़ री कांई? ना पल्ले कोनी पड़ री, तू पूछबो के चाह री सै? थाके जगह को नाम है। ओ, मतलब जन्मभूमि। जन्मभूमि कूणा में। माथो फोड़ दूंगी मैं। नहीं तो सही-सही पूछ, के पूछबो चाह री सै? मैं, जड़े मतलब थे रेबाळा छो ना, हाँ, वो जगह बताओ। अरे, रेबा को तो म्हाके गाँव में रहवां हम। नाम कांई छै? बहुत बड़ो नाम छै। बताओ। खाट पड़ाणो सेळू जड़ावतो अजनोटी कोसाली मैनपुरो जटवाड़ो डूंडो श्यामोतो सिणोली भावड़ बाटोदा परनाळा टगरे सांसोली नीमोद। यो गांव को नाम छै के पूरा जिला को नाम छै? जिला को ही मान ले तू। थाका गांव को नाम पूछी छूं मैं। सबसे प्यारी औरत को क्या चीज होती है? नींद। नींद औरत कहाँ लेती है? खाट पे। बस, तो वही गांव छै मेरो। अच्छा, खाट गांव का रेबाळा छो। जणा ई तो मैं तने बार-बार कह रही थी भाई, खाट में पैदा हुयो छूं, खाट में पैदा हुयो छूं, समझ ही ना आ री बावली के। और? अच्छा, एक बात बताओ आप अब। म्हारे सूं ठेठा पूछ लिया, थे भी तो बताओ, थे कड़े सूं आया छो? मैं म्हारे घर सूं आई छूं। थाके घर सूं आया छो? ए कांई पाकिस्तान सूं आयोड़ी छै, ए भी तो घर सूं आई छै। नहीं, मैं हिंदुस्तान की छूं। तो मैं भी तो पूछूं, थाको गांव भी तो लोगोड़े। कोटा। बहुत दूर सूं आई छै भाईड़ा। कोटा सूं। बीच में तने कोई और छोरो-छापरा ना मिल्या गांव में कोन? क्यों? अठे झुंझुनू में अट्ठार। कांई सूं आया छो आप? मैं गाड़ी सूं। गाड़ी कौन सी छी? अल्टो। चार पहिया की कि दो पहिया की? चार। पहिया में टूब छो, कोन छो? पतो कोने। गाड़ी में आई छै अगले ने गाड़ी को ध्यान कोना, कौन सी अरे तो गाड़ी? आजकल बना टूब का भी रहे छै। लेकिन एक बात बताऊं तने राधिका जी, आज को जमानो यां को छै कि आदमी ने चलती-फिरती टेंशन मिल जावे। कैयां? अब यहाँ मान ले, एक ताऊ छो मेरा गांव को। अच्छा। ताऊ जी ज्यूं ही निकल्यो घर से, बढ़िया गाड़ी में बैठे और थोड़ा आगे निकल्यो रे, बीने एक सुंदर सी छोरी मिल गई। क्यान की? क्यान की? आपणा मानवी ज्यान की। अच्छा, बड़ी सुंदर सै। देखो, मानवी को नाम लेता ई दो-चार तो बड़े ही झांकबा लाग्या, के कोना अठै कांई जो, सब शांति रखो। अब मानवी ज्यान की छोरी देख अर बीना हाथ दी ड्राइवर ने, तो वो डोकरो जो ताऊ छो, वो गाड़ी में बैठा ली, भाई चलो कोई बात कोना, छोरी छै, ले चलो। और आजकल का ताऊ ज्यादा ध्यान रखे छै। सही छै। छोरा-छापरा कम अर ताऊ ज्यादा ध्यान राखे छै। जणा वो बिठाई, थोड़ा आगे जा रही, वो छोरी ने बेहोश होगी। फिर? बेहोश होता ही ताऊ टेंशन में आगो। देखो, चलती-फिरती टेंशन कियां हुवे इंसान की जिंदगी में। वो जियां ही ताऊ जी टेंशन में आगो, बीने ले जार वो हॉस्पिटल में भर्ती कराई। जणा ही हॉस्पिटल में पहुंची और साहब वो तो डॉक्टर पूछा कि भैया, जब तक इसको, लड़की को होश नहीं आएगा, जब तक आप जा नहीं सकते, तो डबल टेंशन। अब सा जियां ही छोरी ने होश आयो और छोरी ने पूछ्यो कि भाई, प्रॉब्लम के निकली कि वो बच्ची पेट सूं छी सा। हैं? हाँ। मानवी प्रेग्नेंट? ए! छोरी को नाम मत ले, मैं बीके ज्यान की बता रियो छूं। अच्छा, अच्छा। हाँ, बा कोन छी। जियां ही वो निकली कि भाई पेट से है, तो उससे पूछा डॉक्टरों ने कि इस बच्ची का बाप कौन है? तो उठार उन्ने बीं ताऊ जी कानी आंगली कर दी कि ओ ही सै। वो ट्रिपल टेंशन मां। अब ताऊ जी देख रहे, बेटी का बाप, आछी दसा ली मोल मैं तो, देखो गेले चालती रुलती-रुलती म्हाका माथे मेल ली। भाई वो डॉक्टर मुआयनो कर्यो बीको, डॉक्टर देख्यो कि वो तो जिंदगी में बाप ही नहीं बन सके। वो चार टेंशन। अब आखिरी टेंशन देखो कौन सी आई ताऊ जी कने। कौन सी? वो ताऊ जी के टेंशन आई आखरी आली कि यार जणा आपां ई उमर में बाप ही नी बन सकां, तो वै घरां चार-पाँच कुण का खेले? तो आदमी के टेंशन कदी भी कठे ई आ सके।